Saranno curiosi a casa di scoprire se Antonio ha trovato la macchinetta dei cioccolatini. Vedemo un po' come la funsiona. Ecola qua, machineta dei ciocolatini de San Valentin, schisa el boton por parlar co la machineta. Buenas tardes, Toninho, e benvenido a la machineta de chocolatinos de San Valentinos. Oh, vedemo cosa che avì. Ti sei dismenticatos de far el regal de San Valentinos a la morosa? È vero. O sito solamente goloso de chocolata e intiende ingosarte come quela dei Ferrero Rocher, che a furia de maiar pastroci l'è diventada istesa de una chianina por far le costate. No, me son desmentegà de farghe el regal par la morosa. Va ben, i è todos casi de ti. Lo so. Che chocolatino se intiende comprar? E dime che chocolatino te... Va ben, escúchame ben, mio bel mandolones. Tenemo chocolatinos al late, al cafè, a la camomila, ripieni de mandorle, de bagigi, de bondola, de sopresa, queli a forma de cuore, de fegato, de milsa, a forma de omo, de dona, de Malgioglio, o queli con dentro le frasi smelense. No, no, quele no. Escúchame, gavè i boeros, los boeri gavì? Porta un poquito de paciencia, testina da tarallucho, ma con todos los chocolatinos que tenemo, proprio los boeros te vol. Eh sì, volea los boeros parché me piases. Escúchame, facia da feta biscotata, qua tenemo solamente chocolatini soprafini, no bataria o roba che te fa venir le marandele che dopo no puede neanca sientarte su la carega sensa el ciambelon. Parché no compri los chocolatinos a forma de cuoricino, che quando li vede la morosa la se gongola como una sema, e dopo la te fa le moine, e facile che esta noce te ve in giostra. Oh, bueno, alora dame subito queli. Bueno, testa da tegolino, cacia dentro los denaros, in tuto sono 18 euri. 18 euros por na scatola de chocolatini, me sembra un po' cari però, era. Escúchame ben. Dime. Cerveleto pien de pasta frola, è dominica de la tarde, tu no tiene manco i chocolatinos por la morosa, e tiene anca el corajo de far el tacagno. No, no. Buto dentro i schei un momento qua. Dove se vuoi? Ma è che go solo un 50 euro, me dasi el resto, por favor, intanto li meto rento, eco. Prelevar los producto, e ricorda che no intiendo darte el resto, nemanco se bali el tuca tuca con Gigi Vesentinios col perizoma de piso e le calse autofiletanti. Podevi svegliarte prima. È vero, però, caspita, go dato un cinquantino. Va ben, dai, grasie, dame el prodoto che porto regalo a la morosa. Bueno, grasie, grasie, arrivederci, era. Adios, eco qua. Pasticer dei me stivai. Va ben. E saluda Gigi Vesentinios che l'ho visto in perizoma nei spogliatoi del calceto e devo dir che preferirea andar in Catalunya con Gigi D'Alessio e dire a la Angela Bolonis che se pasa da chi ci regalo una scatola de chocolatinos con scrito: "Che ne dici de catarse a casa mia a bere una spumeta o uno sprisatin col bianco e un par de salatinis?" Ghe lo digo subito. Ciao, hasta luego, ciao. Beppe Bifido, facciamo un applauso.